Luka zamna 7. Waato kaŋ Isa na fillawey wey kulu deede jama se ka ben, a koy koyra kaŋ maaɲo ti Kapernahum. Noodin ra jalakoyni fo go no kaŋ nga tamo wirci hala a ba ka bu, a ga hanse ka ba nga tamo. Waato kaŋ a maa Isa maaɲo, a na Alyahudey boro beeriyaŋ samba a do k'a ŋaaray a ma kaa ka nga tamo hallasi. I to Isa do, de i hanse k'a ŋaaray ka ne a se: «Aro wo ga hima nda ma wo te a se, zama a ga ba iri ganda borey, nga no k'iri marga hugo cin.» Isa hang'ey ka koy. A ga ba ka to hugo do kaŋ jalakoyno na nga cereyaŋ samba ka ne a se: «Ay Koyo, ma si ni boŋ farandi. Ay si hima nda ma huru ay hugo ra. Wo ti haya kaŋ se ya na agay azzaato himandi ay ma koy ni do. Amma kalima fo har, de ay tamo ga du baani. Zama agay hunday gonda jineboroyaŋ kaŋ hino cire ay go, agay mo gonda soojeyaŋ kaŋ go ay hino cire. Nd'ay ne wo se: Koy, a ga koy. Nd'ay ne affo se: Kaa, a ga kaa. Nd'ay ne ay tamo se: Wo te, a g'a te.» Kaŋ Isa maa šenney wey, sooja kaan a se. A bare jama here kaŋ hang'a bande, a ne: «Ay ga war bayrandi, ba Izirayel ra, ya na di naanay kaŋ ga to wo.» Waato kaŋ dontokey willi hugey, i gar kaŋ tamo du baani. Alwaati kayna banda gaa, Isa koy koyra ra kaŋ se i ga ne Nayin. Nga taalibey hang'a bande nda jama boobo. Waato kaŋ a man koyra miɲo, nga ne, a di boroyaŋ kaŋ go ma koy bukaw sutura. Buka manti kala woy fo kaŋ kurɲo bu iz'aru folloka. Aljama kayante kaŋ ti koyrayzey go woyo bande. Kaŋ iri Koyo di woyo kulu, a hanse ka hinn'a se. A ne woyo se: «Ma si hẽ.» A man, a na balankaro taaru, borey kaŋ ga buka za kay. Isa ne: «Aruso gaa, ay na ni yaamar, ma tun.» Buka tun ka goro, a šelaŋ. Isa n'a yeeti ɲaŋo gaa. Borey kulu humbur, i ga Irkoy beerandi ka ne: «Annabi beeri fatta iri ra. Irkoy ɲali nga jama gaa.» Wo kaŋ Isa n'a te, šenno huru Žude nda nga ganda kulu ra. Yehiya taalibey na hayey kulu fill'a se kaŋ teendi. A ciya ihinka se i ra, k'i samba iri Koyo do. I ma ne a se: «Ni ti bora kaŋ ga hima ka kaa, wala manti ni no, iri ma affo batu?» Waato kaŋ arey to a do, i ne a se: «Yehiya kaŋ ti Batizeka k'iri samba ni do, iri ma ni hã, wala ni ti bora kaŋ ga hima ka kaa, wala manti ni no, iri ma affo batu?» I nka to kate kaŋ Isa na wircikoyni boobo no baani, doorikoyniyaŋ du baani. A na ganjiyaŋ gaaray k'i kaa boroyaŋ ra, de a na danaw boobo moɲey feeri. A tuuru dontokey se ka ne: «Wa koy hayey filla Yehiya se kaŋ war di'ey, war maar'ey, kaŋ ti danawey di, bongey dira, jiraykoyney du baani, lutey maa, bukawey tun, miskiiney maa alhabar boriya. Bora ga du gomni kaŋ si naanay naŋ ay sabbu se.»